Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr, đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm pơyan tŏ 'nao truh, kơplah tŏ wă pơtơm pơchrang ăn kơ lu hla 'long păng brŏ re chơwa kơ rim trong lăm pơlei, lu bơ̆n kư̆m hiơ̆k pơngơ̆t kơ tôm tơdrong tơdă plơ̆ng năm chă ngôi wă apah kơ kơdih. Mă lei lăm tŏk bŏk lu brŏ re hiôk chơt noh, ih ƀôh kơdih ưh kơ hơđơ̆ng. Hăm đei la yơ ih ƀôh kơdih pơsĕl tŏk bŏk tơpôl oei hiôk chơt, yua kơ đơ̆ng tơdrong arih chă sa păng kơƀah rim năr? Năr 'nâu, apinh ih dơ̆ng lăng tŏ sĕt, tŭk lê̆ dôm tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, wă chă minh pôm bol đak hiôk hian lăm jơhngơ̆m kơdih. Năr 'nâu, năr mă 5 khei 6, sơnăm 2026, tơdrong tơdă Amăn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Michelle Butler, kơ̆l ƀai Inh hiôk kơplah inh băt tôm. Dah bơ̆n lui tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m, noh kư̆m dang bơ̆n mơdrŏng mơ̆n, yua kơ jơhngơ̆m bơ̆n hiôk 'lơ̆ng păng Sư bơih. Kơplah lăm mĕ bơ̆n tơpŭ kơ bơ̆n oei nge sơ̆, bơ̆n ưh kơ đei chĕp tơmam kiơ tơlĕch tơ teh âu. Noh thoi lĕ bơ̆n lôch ning mônh, bơ̆n ưh kơ gơh chĕp ba tơmam kiơ ôh. Kơplah bơ̆n oei arih, đei tơmam sa păng hơbăn ao hrŭk, dôm noh đĕch 'lơ̆ng bơih. Timôthê 1, chăl 6, trong 6 truh trong 8. Hơiă tơpă, pơyan tŏ truh, tơdrong arih nhen thoi phiơl ƀiơ̆, hiôk hian ƀiơ̆, truh tơ chô̆ kơ wŏng tơ ala jơ̆p 'long oei wă pơkao, tơkuh ngar khơ̆ng brê, hơmet kơ et sa ƀuh tơmam hăm lu ƀĕng ƀâu phu kiơ̆ kơ kơdih rim 'nu 'maih wă sa. Ih ƀôh băt hơđăl kơ tơdrong hiôk chơt, kơplah bơ̆n yak năm lăm khei 6. Jơ̆ năr trŏ kơ thoi bơ̆n lăng jơ̆ pơtơm tơdrong pơdơh mă bơ̆n chang gô. Jơ̆ năr pơdơh sơnăm ayơ kư̆m lei lăi, tơ kơpal trong hrĕnh kơjung gre pơtrơp băl dơ̆ng gô băl kơjung lơ cây số, nhen thoi khul hmôch tih, hiơ̆ hin wă lĕch đơ̆ng pơlei tih, wă năm chă truh tơ anih chă ngôi pơdơh. Plĕnh tơbăt tŏ hlăng prăng hiôk, minh pôm gre păr iĕ păr kơđeh, chô̆ che đei chih chư ră roi kơ năr et sa tơmam rơih iŏk kiơ̆ kơdih 'maih wă sa păng pơdah prah phao pơkao 'lơ̆ng rŏ tơ anih ter đak tơsĭ. Tơpă, tŏk bŏk pơyan pơdơh hiôk chơt noh, jơhngơ̆m nhen thoi rơdu. Rŏ lăng, ih ƀôh hlĭch, lơliơ minh 'nu sơngon kơplah dôm lu tơdrong, rim 'nu bơngai jŭm dăr tă kơ hiôk chơt ngăl? Pơyan tŏ truh bơih. Mă lei noh đei tơdrong, đĭ đăng kơpal teh 'nâu oei hiôk chơt, 'nguaih kơ inh, kơplah noh inh wă kơ minh ƀai sơngon re, wă pơlung tơdrong pơsĕl inh. Tơdrong pơm kơ inh sơngon yua kơ jên tơmam hnam dơnŏ oei anat anot. Lu nhôn pơdrơ̆ng băl tŭk lê̆ dôm tơdrong tơdă chă ngôi. Klo akăn nhi pơmet jên tơmam đunh bơih, truh tơ inh ƀôh kơdih nhen thoi pơm kĭch tơm lăm phim pơmat tat păng anat anot. Inh roi tơpă, inh ƀôh gleh lap hăm tơdrong băt kơ jang đĕch ưh kơ băt pơdơh. Trŏ tơpă, tơdrong noh pơm kơ inh mơkoh. Tŏk bŏk lơ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t, inh mơn nơ̆r Kră Yang mơmơnh rơngơp: Bol juăt Inh ơi. Dah bơ̆n lui tơpă hăm đĭ jơhngơ̆m, noh kư̆m dang bơ̆n mơdrŏng mơ̆n, yua kơ jơhngơ̆m bơ̆n hiôk 'lơ̆ng păng Sư bơih. Timôthê 1, chăl 6, trong 6. Trŏ bơih, ơ Kră Yang, kon băt hơđăl trong nơ̆r Ƀok Kei-Dei noh, mă lei apinh ăn kơ kon ngôi ƀơ̆t dâu sơngon pă tŏ sĕt. Thoi noh, nhen thoi minh 'nu bơngai 'lơ̆p jŏk, inh kơning lăm tơpang ti bŏl nai chô̆ kơ wŏng lăm pơgar, inh hơgơ̆n ti ƀơ̆t kong koi, ngơk lăng tơƀla dơng 'long kơjung, lăng dơng hơngo ying yơng găn măt năr tŏ pơchrang. Đơ̆ng rŏng kơ noh, inh tơchĕng kơ tôm tơmam inh đei wă bơnê kơ Kră Yang. Đơ̆ng noh tôm tơmam jŭm dăr inh tơplih kơplah tơdrong tơchĕng inh tơplih đơ̆ng lăm jơhngơ̆m. 'Bĭch 'bơ̆t kơ wŏng inh thĕng hreh, lăng tôm tơmam, kơtơ̆ng đak ro đơ̆ng đing đak hnam rông bôt, nơ̆r krao wơ̆n kơ lu adruh 'lơ̆p pah to trong oei tĕch đak chănh hăm prăl jên tŏ sĕt đĕch. Inh huay lăng 'bôh klo inh oei kŭp hơmet kơmăy chong răm bơih. Sư jơ̆l môk tơplơ̆ tơrŏng, tơ'bôh sư adrin đĭ jơhngơ̆m wă kơ kơmăy chong 'nâu gơh đôh. Inh lăng kŏ sŭk inh 12 sơnăm oei hnhoi lăng kong 'bla păr, 'bar tŏ kŏ nai oei dui tơlei hăm pơnhan chĕr chai. Kơplah noh, meo brŏnh inh kơeng oei răp gô sem jơk. Trŏ tơpă, tơdrong arih tơ âu hơđơ̆ng, păng inh bơnê kơ Kră Yang yua kơ inh jing kon Sư. Mă khan tơ 'nguaih to oei hrăt hrot hăm lơ tơdrong tơdă chă ngôi 'lơ̆ng rŏ, inh 'bôh băt nhen oei tơ hnam kơdih jơ̆ jing minh pơyan pơdơh hiôk chơt. Tơdah năr drâu ih 'maih tơ'bơ̆p inh, lei ih băt inh tơ yơ bơih, inh gô 'bĭch 'bơ̆t kơ wŏng păng tơchĕng gah tơdrong hiôk 'lơ̆ng. Nhen thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Philip chăl 4 trong 8 đei chih khan: Ơ lu 'nhŏng oh, iĕm kơtơ̆ng bơih tơdrong noh, na iĕm athei tơchĕng tơdrong kiơ 'lơ̆ng, tơdrong kiơ tơpăt, tơdrong kiơ trŏ, tơdrong kiơ kăl, tơdrong kiơ đe ư-ang, tơdrong kiơ hơiă, tơdrong kiơ kon bơngai lăp đon, tơdrong kiơ đe tơ 'mêm băl. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Yêsu Kră Yang dŏng pơklaih mă kon 'mêm kơeng. Kon bơnê kơ Ih yua kơ pơyan pơdơh truh bơih, yua kơ dôm tơdrong pŭn hiôk Ih tuh ăn kơ tơdrong arih kon. Apinh Ih huay kơ jô̆ yoch yua kơ kon lê̆ jơhngơ̆m kon 'bĕnh kơ blĕk klai, sơngon kơplah lăng tơ 'nguaih 'lơ̆ng rŏ, na hiơt lê̆ tơdrong 'mêm Ih ăn đĕch. Apinh Yang Bơhngol Ih tơgŭm kon pơhrăm băt tôm mah. Apinh bơtho kon chă 'bôh tơdrong hiôk chơt lăm dôm tơdrong hmă đĕch hloh. Hơpơi kơ kon ling lang tơchĕng kơ tơdrong 'lơ̆ng, wă kơ tơdrong arih kon jing thoi 'bai hri bơnê tơdrong 'mêm Ih ăn đĕch rim năr. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơdrong arih phŏ kơnh ưh kơ ba ăn kơ bơ̆n tơdrong chă ngôi 'lơ̆ng rŏ, dah năr et sa tih nhen thoi teh đak 'nâu đei pơkă. Mă lei, Yêsu Kră Yang dŏng pơklaih, Tơ'ngla wei bơhngol lu bơ̆n, pơkă ăn kơ bơ̆n pơdơh hloh kơ tơdrong hơgei bơ̆n. Lu bơ̆n sơngon ưh kơ sĭ yua kơ kơ'bah kơ mŭk tơmam, noh yua kơ bơ̆n ling lang lăng tơdrong bơ̆n ưh kơ đei hloh kơ băt gĭt dôm lu tơdrong bơ̆n đei lăm Kră Yang. Kơplah tơdrong tơchĕng bơ̆n 'bĕnh kơ tơdrong tơpă trŏ păng kăl, mă khan kơ wŏng so lăm pơgar kư̆m jing pơlei 'lơ̆ng kơpal teh âu. Ih ưh kơ kăl năm ataih wă chă tơdrong chơt, yua tơdrong 'nao 'lơ̆ng bơ̆n lui noh tơdrong 'nao 'lơ̆ng kơ tơdrong hiôk lăm jơhngơ̆m. 'Nĕ kơ ăn tơdrong pơting băl bu hloh na hiong tơdrong hiôk chơt ih dang ei. Athei lăng jŭm dăr, ih gô 'bôh tơdrong 'mêm ăn đĕch Kră Yang oei 'bôh tơ rim sem hmoi, rim kơ nơ̆r hiĕk đơ̆ng bôl buăl, păng hiôk hơđơ̆ng kơ minh jơhngơ̆m băt tôm mah. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ anih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.